Cái tăn máy trên đây. ꞌNọng ꞌva ꞌmắn nguồn ꞌnớ, ꞌvạy hên. ꞌMắn nguồn ꞌcọ ꞌkhạy ꞌchí đảy ꞌva săng ꞌmắn ꞌnớ. ꞌNọng ꞌva ꞌva săng ꞌnớ. Khăn ꞌnọng ꞌtố ải ꞌphắng kỉ khó đé. ꞌKhăn ꞌva ải hai ꞌnghín, điều ải đảy ꞌnghín siêng ꞌcọ ꞌnọng ꞌtố ải kỉ khó đé ꞌván ải ꞌnhính ꞌhịn ꞌnớ. Ải ꞌva ꞌcọ ꞌnị. Cai ꞌmắn ꞌchí sớm nguồn sia ꞌván ꞌnị, ꞌnặn ꞌva ꞌnhắng đảy ꞌtoi ải ꞌchí tứm. ꞌTố tên ꞌcọ đảy. ꞌVa ꞌnị ꞌmắn dơi dú ꞌmá ꞌkị ꞌnớ, ải sắm bái sia ꞌcọ ꞌnị. Sắm bái ꞌtoi ꞌcọn ꞌquá. Khăn ꞌmá ꞌtoi ꞌchua thứ tứm ꞌnớ ꞌván. Ải ꞌhặc săng sau ꞌnị, ꞌcốn săng ải ꞌván ꞌhặc khiêu ꞌnớ. Kể ꞌva ꞌva. Ôi ꞌnọng ꞌhặc ꞌnạ, chăn khăn đé kêm, máy lêng ải ơi, phún nưa chắng hê báp pêng, đe chát nến ꞌmá ư. Bun ꞌnọt ꞌvạy, kéng cha đa ꞌpưa sốp păn ꞌmá, ꞌnị ải ꞌná sai chaư, chaư. Nghe cái sướng đấy. ꞌNọng ơi, ải ꞌcọ ꞌnghín ꞌto siêng pá ꞌtếng, té chắng ꞌchí pên chăm ꞌcứn đi. Sa nải đảy ꞌmá ꞌdệt năm, ưa ꞌvạy té ꞌchí pên kin ꞌcứn đi ꞌnọng ơi, chả ꞌva au ꞌmá phăng sa đin, té chả ꞌcọ ꞌmá puống đường lai, khuôn ná ꞌpéng ải ơi. Chảu ꞌva hák đảy ꞌdệt phải, đảy ăn ta păn tứn pay khai, ꞌtếng ꞌnặn ꞌlạ, chai ăn ꞌtếng ꞌchoi hên ải ư. Xin chào đấy, cái này sướng đấy. Tiếp ꞌnớ. Ôi, ꞌtố ải ꞌvạy hên ꞌnớ. ꞌVán ải chắng ꞌchí ꞌtố ꞌtố lăng ꞌnị, dản sớm nguồn sia đảy ꞌchí ꞌvạy ꞌnhính ꞌnọng ꞌtố ꞌnị. Ăn ꞌván yên tâm ꞌnị. ꞌChí yên tâm sia ꞌnớ, ꞌcốn ꞌchí ꞌváng sia ꞌnị, ꞌmá ꞌkị ꞌnị, ꞌtố ꞌván ꞌnị. Tơ ꞌva ꞌnặn sắm ꞌva pá tứm ꞌnặn ꞌnớ. ꞌVa ꞌnị, ꞌva ꞌnị. ꞌVa ꞌnị, ꞌva ꞌnị. ꞌVa ꞌnị, ꞌva ꞌnị. Ải ơi, ꞌnhính ꞌtó chắng ꞌquái, ꞌcọ chả ꞌhặc ꞌcọ chả hảy, ꞌcốn đé ꞌnhính ꞌnớ. Nhá ꞌhụ ơi. Nể ꞌcốn ꞌcốn ꞌchế. Lao ꞌva đảy ꞌnớ. ꞌVắn ꞌcốn ế hên ꞌva cốc tin ꞌnớ. Chắng ế ꞌcọ ꞌtoi, chảu hák chảu, chảu hák chảu ꞌvắn. Au phủ sán chá đi ꞌva phủ ꞌnớ. Bai, ꞌva phủ khắp ꞌva pè như ꞌvắn phủ ꞌmí sán chá ꞌnớ. ꞌVa ꞌnị. Bố ꞌva ꞌtếng tảu ꞌtếng tảu suôn ꞌnọng ꞌchịu ꞌlọ ꞌcọ ꞌnớ, ꞌnọng dản luôn ꞌlọ, ꞌnặn ꞌmá ꞌmái luôn ꞌlọ. Ải ꞌphắng săng sốc săng ꞌcọ ꞌnọng chốp ꞌmắn ꞌcọ ꞌnớ ꞌva ꞌnị, báu ꞌcứn ꞌtố ꞌhí ꞌnị. ꞌCắn ꞌcọ thôi ꞌnớ. ꞌTố cá cơm ꞌcọ đảy ꞌtố ꞌva ꞌnị. Au phủ lăng ꞌdị ơm ꞌlẹ ꞌva ꞌchí ꞌnưng ꞌcọ đảy. ꞌMắn ꞌchí nguồn sia ꞌnớ ꞌmá ꞌnớ. Nguồn sia ꞌnớ ꞌcọ chả ꞌhụ ꞌva ꞌnị. Ải ꞌva ꞌcọ ꞌnị ꞌcọ ꞌnớ. ꞌNọng ꞌcọ ꞌva ꞌcọ ꞌnị ải ꞌva đảy ꞌvắn. ꞌVa ꞌnị. ꞌMính ải ơi, ꞌnọng ꞌmắn